يا إسعاف، يا إسعاف، نظف. يا أخي، اخرجوا شوية. يدخل الناس بالزحمة. هذا آثار الدماء.